Hai, ripengrang rimchaksoa, da·alni date 25. Indakimna ja 3, 2025 mo. Da·alni date 25 tarik aro ja 3, 2025 mo. Indakimna da·o joljol re·bagimin resultrangko niangskana mo. Indakimna, sorry, FR-de baitao kal·ataha? FR-dean 74-ko kal·ataha mo. Indakimna SR baitao kal·ataha? SR-dean 29 kal·ataha mo. Ia 74-o success ong·ama ong·jama na·simang ma·sigen. Anga ia 74-o namen success ong·jajok. American number ong·a. Indake on·ata, 74-o ia on·atachim, baita baita on·atachim. Indiba anga angni on·atgiparang success ong·man·jok mo. Indiba first round-o success ong·ja ong·ja, FR-de success ong·kongani. Ia 29 number-o na·simang success ong·ama ong·jama, video-ko na·simang ni, ian 24 tarikni video-ko nibone, success ong·ama ong·jama. First round-o success ong·jaode SR-de success ong·kuengachim mo. Maina first round aro second round chance ra·bachina na·simang kangata. Ia indake on·atachima mo, ia 37, 73 dake ong·a mo. Artilsa sokman·jaemang ino baita, ian 74 re·bajok mo, 74 dake re·bajok. Arti bongbo man·gipa man·a, man·gija man·ja mo, second na·simang chance ra·bade man·engenok, SR chance ra·bade man·engenok mo. Indakimna da·o joljol mo, da·alni formula-ko niangna. Man·gipa man·a, man·gijakba man·ja mo. Maiko dakgen? Indakimna da·alni nampreti na·simangna gotiko tarie ra·baha anga. Da·alni, da·alni number-rangde baita baitako ra·bachim mo, da·alni na·simangna, da·alna, ian gnini gita aro ian brini gita, sorry, gnini gita aro brini gita mo, aro baita ong·e, ian dokni gita aro ian snini gita ong·enga ne. Ai, ia gnini gita, brini gita aro dokni gita, snini gita ong·enganion baita baita nokko namgisongenga, da·alni gisongenggipa mo. Indakimna da·o joljol gnini nokrangko niangon baita baitako kal·na gita, anga niangskana mo. Gniniko kal·genchimode na·simang iano 23, iako oltagenchimode ian 32 ne, aro minggipinara baita ong·enga? Ian minggipinara ian 27, iako oltagenchimode ian 72 ne. Iarango na·simang baita baitako kal·batna nangana? Iarangoni ia 23 nambarming ia 72 nambarko kal·batbone. 23-ming ia 72 nambarko kal·batbone. Ia 27-ming ia 37-koba na·simang ra·chapachina. Basakbade sokbana sinikijakba nambarrangbasa kal·ataia mo. Indakimna na·simang note ka·e rakkibo, kal·miting somaio altue kal·na man·a gita mo. Indakimna da·o joljol 4-niko niangskamba na·simangko request ka·na gita ska. Jerangan angni gital channelko gital mande ong·genchimode subscribe ka·atbo, videoko nimitingon joljol like ka·atbo mo. Nangni ka·sani chinchi ge·sa likeko stepe donangpachina. Maina like ka·na gita tangka paisa nangja mo. Je somaioba anga nangni video upload ka·o nangni notificationko man·sona gita subscribe ka·e donangpachina mo. Indakimna da·o joljol 4-niko niangna. 4-niko kal·genchimode na·simang ian 43, iako ultagenchimode ian 34. Aro minggipinara baita ong·enga, ian bri nokgittam ong·ode 46 aro 64 ne. Iarango na·simang ia 46 nambalming ia 34 nambalko kal·batbone. Baita baitako, 46-ming ia 34 nambalko kal·batbone. Ia 43, 64-koba na·simang gong 5, gong 10 ka·e ra·chappachina. Basakoba sokba na·simanggipa nambalrangsa kal·atai mo. Indakemna da·o 6-niko niangskana mo. 6-niko niangskana mo, na·simangko request ka·taina gita ska. FR-o success ong·jaode SR-o chance ra·pachina, SR-o chance ra·bone. Maina first round-o success ong·jaode FR-o chance ra·pachina. Indakemna da·o joljol ian 6-niko niangna. 6-niko on·genchimon baita baitako nina gita nanggen. 6-niko kal·genchimode ian 60 aro iako ultagenchimode ian 06 ne. 06 aro minggipinara baita ong·enga, ian 63. Iako ultagenchimode 36 ne. Iarango na·simang ia 60 nambarming 36 nambarko kal·batbone. Baita baitako, ia 60 nambarming ia 36 nambarko kal·batbone. Ia 63, 06-koba na·simang gong 10, gong 5 ka·e ra·chappachina. By chance-o sokba na·si nambarrangsiba sore, sokba na·si nikijam nambarrangsi kal·bate mo. Indakemna da·o joljol last ian 7-niko niangna mo. 7-niko kal·genchimode na·simang baita kal·na, 76 aro iako ultagenchimode ian 67 ne. Minggipinara baita ong·enga, 78 ne, 78. Iako ultagenchimode ian 87. Iarango na·simang ia 78 nambalko kal·batbone aro baita baitako choose ka·na nanga, ia 67-ming, ia 67-koba, ia 78-ming ia 67 nambalko kal·batbone. Ia 76 aro 87-ko na·simang gong 5, gong 10 ka·e ra·chappachina. Indakemna da·o ian 7-ni matchotaha mo, indakemna da·o joljol. Da·o jerangan house ending kal·na nangdaka, house ending on·angna. House ending-o baita baitako kal·na nangenga. House aro house ending kal·genchimode na·simang, angni nikanide house ending-de anga baita baitako choose ka·enga. Angni nikanide ia 2 aro 4 nambarko anga ian 4 aro ian 7-ko choose ka·engane. Maina iano last two calls-ko nibani gita ia 2 house-ko anga choose ka·enga, angni nikani ong·jaode 4-ko, ong·jaode 7-ko, ia minggittam nambarko anga angni nikani choose ka·enga. Na·simang ia minggittam nambarko house-o done kal·genma, ending-o done kal·genma, na·simangni namnika, na·simangni ska mo. Ianiko kal·jagenchimode na·simang iarangkon 24 ba 24 dake kal·na gita man·gen. 67, 76 dakeba na·simang kal·na gita man·gen. 72, 27 dakeba, 64, 46 dakeba na·simang kal·na gita man·gen. Ianiko single number tarie kal·na gita man·gen. Da·alni video-de iarangsan, ian Monggolbal attamni result-ko nisoana mitela, angni video-ko chekchikani ian na·simang sakantikon.